Nøngmaq gvzà shóngshàì we, Rvmètì móng, Krvngtì móng, Mvtjùng móng, Chv̀ngjùng móng nvng Noqmóng lv̀m taq èv̀lnøng we vnvm vchvng rìé. Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnønge. Dèyaq gø ngà nvng tiqdø pvlacè shv̀rkong í we Gvray mòngkà taq mvngūshìlv́m wàí. Dèyaq shǿn mvyǿng we mòngkà nø èwàò we bv̀nlì taqkèní chutchv́ng lúnshì we tvrà shø̀nlv́m íe. Lún mèyǿ nìnø bv̀nlì wá ràe wae. Høq mèyǿ nìnø dí ràe wa we kà shvgøp v̄le. Wervt èwàò we bv̀nlì taqkèní Gvray mv́rdv̀ng taq chutchv́ng we jejú lúnshì we tvrà shø̀nlv́m wàí. Nv̀mlat tiqkà taq nø Nowaí shø̀chø̀m dø̀ng wàò yv́ngkèní chutchv́ng we lú nò we tvrà shø̀nlv́m íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru 6 tut 7 tut vdòng taq vrūe. Hebru kàru 11 tut 7 ciq taq rø̀lv́m wàí. Shini mvyà ngò pv̀n nvng mvtuq ra pv̀n rì dang tvnuò nø Gvrayí Nowa svng dvtúò ke, ang nø kv́mnøt taqkèní Gvray kà svng vpǿ nøtní kà tā nø ang tiqchø̀m vsvng shvløt lúnlv́m dvpvt shø̀chø̀m dø̀ng tiqchø̀m wà yà ngà. Rvgaq tø̀m vsvng nø kà ngé we vhǿ mò nø Nowa nø ang kv́mnøt rvt nø døngman lòng dvdut lún we zaqshøp vpvt pè íá mì wae. Mvshǿl yaciq taq Nowa angmaq tiqchø̀m vsvng shvlut we lúnlv́m rvt nø kv́mnøt taqkèní Gvray kà tā nø Gvray shø̀n dø shø̀chø̀m dø̀ng wà yà ngà wa lòng shá lúnshìe. Shø̀chø̀m dø̀ng nø yvng kaq 300 rvdòng, gwaq kaq 50 rvdòng, vháng kaq 30 rvdòng í we vshø̀m tvtv̀ng chø̀m tiqchø̀m íe wa lòng shá lúnshìe. Wervt mvshǿl yalòng taqkèní cv̄nshìlv́m vshø̀m kà shø̀nlv́m íe. Nv̀mlat tiqkà nø shø̀chø̀m bv́ngkà nø tiqchit wa íe wae. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru 6 tut 16 ciq nvng 17 ciq rø̀lv́m wàí. Shø̀chø̀m dø̀ng taq vwvt bv́ngkà gø taq shírìm rv̄m kèní 1 rvdòng vcip rv̄m gùrv̀hrø̄m tv̀ng dv́ng èwàò nø shø̀chø̀m dø̀ng svrv̀m tiqlap taq nø bv́ngkà tiqlòng wá ràe. Vrá lv̀ngpv̄ng tvtv̀ng, rvwè tvtv̀ng nvng taq tvtv̀ng v̄l dø wá ràe. Èyv̀ngò, ngàí ni rvgaq tø̀m svng tìtø̀ng weí tìnv̀m dvzø̀ rò nø muqlàng lv̀ngpv̄ng gø̀nshaq v̄l nø shaq vhéshì we shíng shá v̄l dv́ngte svng dvkoqdvt dvzv́rlv́m íe. Rvgaq mvdv̀mø v̄l dv́ngte pv̀n vrv̀m nø vmv̄ngv̄me wae. Mvshǿl yaciq ní taq shø̀chø̀m bv́ngkà nø tiqchit wa íe wa lòng yv́ngshìe. Wervtnø wechit taqkèní gòngra we vsvng kagǿ ínìgø lutshì lúne. Iwe Nowa rvp wa gòng ráì wae. Dvgá dø rvgaq tø̀m vsvng rì nø shvngbe dvko dvtná mì wa nø vrūe. Yalòng mvshǿl taqkèní nøngmaq cv̄nshìlv́m nø Yesu nø vyv̀ng bv́ngkà í we shvngøt we íe. Yohan kàru 10 tut 9 ciq taq rø̀lv́m wàí. Ngà nø bv́ngkà chit lòng ǿngàe. Ngà taqkèní gòngra vsvng kagǿ ínìgø gø̀nshaq shvlut we lún nø góng mv̄nshì, lé mv̄nshì sórí shønriq tø̀m láv̄m lún lú ngòe wa nø vrū yà ngà. Wervtnø Yesu nø muqlàng gònglv́m bv́ngkà chit íe. Vnvm vchvng rìé, Yesu taq mvgùng ì kaq kèní nø vmv́ng lú ngìe. Nøt shvri shàì dvzv́r kàru 4 tut 12 ciq taq gø yadø wae. Gø̀nshaq chutchv́nglv́m lòng nø dvgá vsvng kagǿ vdòng taq gø màv̄l. Kadø íe wani muqlàng lv̀ngpv̄ng vsvng tvhø̀ taq nø nøngmaq gø̀nshaq shvlutlv́m rvt dvgá dø kapaq bø̀ng gø mvzí yà ngò a lòe. Dènila nø vdè nøt cv́nshàì nø vdè shòng dø bø̀ng tǿì nø muqlàng dììe wa nø shø̀n we vsvng gvzá luq mv̄nshìe. Vdè shòng dø bø̀ng tǿì nø muqlàng dì kaq kèní nø vhúng íshá we Yesu bø̀ng taqkèní wa muqlàng nø góng lúnshìe wa lòng kaq svng dvdvm laq vshat nìí. Wervt nø Yesu nø gø̀nshaq chutchv́ng lún we bv́ngkà chit íe. Yesu dangdang góng lún ràe. Dvgá dø tvrà malé wa lòng kaq svng shá ràe. Vrá vní kà wakà taq shø̀nlv́m wàí nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru 6 tut 14 ci taq rølv́m íe. Nà mv̀ng nø gofar shǿngí shø̀chø̀m dø̀ng tiq lòng èwashì nø we vdòngrv́m nø angkok angkok èwàò dá ngí vdònglap nvng vtánglap svng shǿng rvnø̀ ngí èmaq nò wae. Vní kà wakà taq nø shø̀chø̀m dòng vtánglap nvng vdònglap svng shǿng rvnø̀ ngí maq nòe wae. Yalòng nø shø̀chø̀m vdòng taq tì mògònglv́m rvtnø vgá mò we ga rò we tiq lòng íe. Shǿng rvnø̀ng nø vyv̀ngcè shvwi kaq svng shvbóng we íe. Búngvm kàru 12 tut 7 ciq 13 ciq taq Ejip móng taq gø Israel vsvngrì kaq svng namaq shí wùn zø̀nlì kèní lutshì lúnlv́m rvtnø vyv̀ngcè shvwi nø bv́ngkà rvbo yv́ng mvtshì ràe a lòe. Angmaqí wedø wàò yv́ng kèní angmaq móng taq vlat shì we shí wùn zø̀nlì taqkèní lutshì lún yv̀ngà wa lòng shá lúnshìe. Dèni nøngmaq cv̄nshìlv́m nø nøngmaq gø Yesu shvwi taqkèní cv́ngpè wur kèní lutshì lún bǿshà, mvrà kèní gø chutchv́ng we lún bǿshà we íe. Shí wùn zø̀nlì kèní gø lutshì lú nì we íe. Vnvm vchvng rìé, Yesu shvwi nø gvzá jòr nø vpǿ we íe. Yesu shvwií mvgv́m màshvla lòng svng nàgv́m màìe. Yesu shvwií nøngmaq kaq svng kadvgvp gø èrok èga rìe wa lòng kaq svng vná mvdá. Shvgùn bv̀n yú 91 tut 7 cì taq rølv́m wàì. Nà shvnvngø vsvng tiqkíng gǿ vtungvm nø, nà vbànglap taq tiqmùn gǿ vtungvm we ínìgø, shíù welù ngí nà svng mènàkoqat wa nø vrūshaq íe. Wervtnø vkàngpè Yesu shvwi nø nà dvpvt luqtv̀me, ang kaq svng oqà wá ràe. Vrá vshø̀m kà wa kà shø̀nlv́m wàí, nv̀mlv́m nv̀mpv́ng kàru 6 tut 21 ciq. Wervt nàí nø namaq dvpvt gø, dvmv́n vngvtrì dvpvt gø v́mpà ílv́m rvt, v́m shvla we v́mlv́m í dv́ngte kèní rèdaò a lòe. Yaci taqkèní shø̀chø̀m vdòng taq v́mlv́m pv̀n dang svmaq shø̀nlv́m íe. Nowa shø̀chø̀m vdòng gòngá mì ni taq ang vbat nø 600 nǿng í nø, tì batná mì nø shø̀chø̀m kèní léshì ráì ni taq 601 nǿng nvng tiq shvlá íá mì. Shø̀chø̀m vdòng taq tiq nǿng rvzé v́mlv́m shvngbe, vsvng dvpvt gø, nìnà dvpvt gø, vgá høq v́m lú nò we íe. Wervtø̀ dvpvt dongkéò we, luqpǿng dø gvrayí shvá mò we íe. Dàlv́m rà íe. Yalòng taqkèní nøngmaq cv̄nshìlv́m nø, dèni nøngmaq gø pvlacè lap taq gvray mòngkà í we, gvray mòngkà v́m dvzaqshì ràe wa kà íe. Vsvng cúnshì nø chutchv́ng lúnlv́m nø gvray mòngkà kèní wa íe. Nvmchvng rìé, rvgaq tø̀m cúnshì nila dvpvt mòngkà yabokngí èdongkéì we íe, èpønkéì we íe. Dvgá mòngkà shø̀ngshang lá mvrà, kadø wa ra nìgø mèkv́mnøngni dìng we mòngkà nøngmaqí lún bǿshà, mòngkà yalòng taqkèní mènàwalshì ni, mòngkà kèní vcārv̄m nìnø nøngmaq pvlacè vmànv̄me. Dìng we mòngkà v́m mèlún bǿò kvt nø pvlacè svríshì daqe, gónggóng vcuq í lúngìe. Mvgvm lùngí èdv́ngké bǿì nø cǿm lúngìe. Wervtnø pvlacè mòngkà í we gvray mòngkà v́m dvzaqshàì wv́ng nø dvyaq mòngkà kèní nònggùn vzíké we yadv́ngte taq narlv́m íe. Yalòng mòngkà mvzā nvmniyaq tálv́m wàì shvngbe svng pàmvràe.